Awle, Pathien zarin hun ṭha tak voituk ei hmu a, tarik ni 21 April 2025, vangneithlak takin Pu H. Sangkhum Ringsetein phone call-in mi hung biekna chun Pu Lalzarlien a hung a nih ti thu kha mi hung hril a. Pu Hrang Sangkhum Ringsete hi a bengvar khawp el a, a chunga hin lawmthu ka hril ruol ruolin, a nina hi tlawmte zuk suklang ka nuom a. Pu H. Sangkhum Ringsete hi ei lo hriet seng ta khawmin, a hre naw khawm ei lo um ta kha le, Hmar Student Association Joint Headquarter NC Hills and Karbi Anglong-a hin, 2007 anthoka 2009 chen kha GS-in a lo thaw a, chun President hi 2009 anthoka 2011. Chun 2013 anthok 2015 chen term hni lai Hmar Student Association Joint Headquarter NC Hills and Karbi Anglong-a hin President sin poimaw taka lo chel a nih ti kha ka lo suklang nuom a. Chun remchanga ama khawm hi hma an lo lak dan hai, an ni huna Hmar Student Association hma lo lak dan hai le a thil tum le NC Hills and Karbi Anglong-a bik taka hma an lo lak dan hai hun remchanga inpawlpuina ei nei ding a ngai ta. Hi voituk chu ka ti hle a, ka mimal tak khawmin, chun thlirtuhai khawmin a hmel hi ei in hang hmu hin inlawm hle ka ring a. Christian Hlabu number 281-a khan ama hla phuok ngei, Aw Kalvari tlang saw ka hei thlira, ka sandamtu tuorna ti hla phuoktu Pathienin a ei pek, Pu Lalzarlienin a ei ziek suok kha voituk hin inpawlpuina kimchang takin ei hei nei tum ding a na. A tawp chen mi lo ngaithlak pek dingin hmasan kong fiel cheu a nih. Ka pieng hi Ngampabunga khuo a na. 1944 December ni 20-a pieng ka nih. Aw. A bat batin hang kai pei tum ei ta maw? Nuhmei ieng tik kuma mi nei a chun, rila ra nau malsawmna hai khawm kha ieng am mi nei a chun, i lekha inchuk dan hai khawm kha maw, a mi hang hril zawm pek pei la. Nuhmei hi 1967 khan ka nei a. Nau 11 zet ka nei a. Ama chu pasal pahni an, a upa tak le a lailunga an pahni an mi thisan ta. Nau nuhmei paruk ka nei a, nau pasal panga an na, chun pasal pathum chun an la um a. Kan um dan ni la. Chun, ka nauhai chu tuta pasalhai nuhmei khawm la nei chuong lo hin an um vong a. Pasal ruol chau kan um a, nuhmei po'n pasal an mi neisan an ta. 81 hi, December ni 20 anthoka tuta voisun ni chen hi 81 ka hrawn a. Aw. Kum 81 lai lo ni ta sien la khawm, a la'n fit tek tok khawp el a nih. Lawmum Pathien malsawmna a dong a. Ei lawm tak zet a. Awle, annawleh Pu, ei hril lai lai khan nakie ta ei zuk suklang, i lekha inchuk dan hai kha mi hang hril pek nawk la. Lekha hi Ngampabunga, Hmar Medium-a, Mission School-a ka ṭan a. Chutaka chun 1960 Thadou le buoi khan Pherzawl High School-a kan kai a, pawl sari kan ta. A kum nawk an dawkin Imphal-a ka kai ta a, Imphal-a ka um a. Chutaka chun pawl kuo chen hai ka hung zo a. Chutaka chun khawsung tieng hlimna kha la'n hre thiem lo an ni lei khan, napa'n hnawt dawk tek tuk khan upahan mi ko. Aw. Sikul hung hawng rawh an ti a. An mi'n hawng tir a. Ka chawl vang vang a. Pawl sawm pass lo chu ka ta, 1976 khan ka la hang exam a. Aw. Gauhati University. Chuong lai chun Manipur ni sien la khawm, University kha Manipur-a khan a lo um naw lei khan, a la um naw reng. Assam University hnuoia. University. Matric chu i lo zo tina ni chu maw. A ṭha naw leh zuk kir met ei tih. I matric i pass hma a, i school kai lai zinga, rongbawltu dinga hung kona san tak che kha, i tu inkohrana in lawi am chun, khawlai am school kha in hawng a, rong i lo bawl ṭanna ni dingin ei ring a kha kha maw. Kha inkohran am in lawina kha ngai khawm kha zuk hril mat thei vong a ni lei khan. Hlim pawl khan hung suok lei khan, ka pa hai rawi khan lo hlim ta lei khan. Keini chu la'n hlim lo chu chuong lai chun chu. Sikula kai ding Imphal-a mei ni lei khan. Chu chu naupang kan hung chavai ta, i hung kei khawm a ngai an hung tia. A ngaina khawm ka hriet naw khawp el a chu. E ma ti chu, ei sikul kai lai lai ka tia. Ka pa khan inrawi ding ti chat lei khan. Sorkar tieng sin thaw naw ti ni. Ieng angin thiemna khawm. Mission inrawi ding ta khang khan mission sin ka thaw sawng a nih. Ngampabunga chun school i hawng ta maw? Pawl ruk sikul ka hawng a maw. Ka hnuoia panga ta thawk a. School zuk inṭan dan hai khawm chu hriet nuom a um bak el a, kha ngai khawm kha. Kha ngai khan chu private kha a la fe thaw a maw. Chun 67 an thawk kan hawng chu. Kan fe ta char char a. Chun ana chu kan hlawtling khawp el a. A khawphek khan hung kai ta. Chu chun sorkara khan JB school an mi pek bawk a. Khang a JB school-a zirtirtu a ngun ṭha bo dei khan ka form pek ta vawng a maw. Khan hlawman dam an mi pek deu deu a, khang khan an mi ring a, khang khan an thaw hlak. 1967 an thawkin ka fe vawng a, kum 30 zet ka thaw. Aw. Aw, an naw le, in inṭan lai vel chun, tu lai ṭhangthar hai chun, in khawm ei hriet ta naw lei khan maw. Chuong lai vel chun an naw le, voluntary service a ni ai school khawm chu in hawng a na. Ti a lei ti maw, mission school. Ieng zam i hlaw reng reng a? E he, khang lai khan 25 kan. 25. British poisa la na maw. Aw, aw. 25 kan ṭan. Pui naw khawp el. Tu lai le chu an hlaw ta khawp el a ni kha kha. Ei hriet nuom em lei khan chu ei. A ram a la hausa lei khan bu le bal a tam a. Ei khawsa thei tho ni. Chun naw le pu, chu laia in lawina kohran chu, ieng kohran am a na? AG kohran a na maw, mi kotu. Aw. Um char char a AG kohran. Chuong ang chun kan lo khawsa chun. Lawm a um ta lo. Pathien ta dinga rongbawlna inring naw kara i lo pen suok. Ti inla khawm ei hril suol naw am a ni maw. An naw le, zuk kai tung pei lei ti. Pathien le in intuok dan. Maw, mi tam takin an lo ngaiven ei ring a. A hriet nuom khawm an um ei ring lei khan. Pathien le in hung intuok dan hi ieng ti, ieng ang, ieng tin am a na ti kha. Hun ei lo lak sawt met khawm a poi naw ni. 1961 khan ka hung tlan a maw. Ka hung tla a. Taka chun ICI zirtirtu'n ka ṭhang met a nih. Aw, aw, aw. Lai chun pawl riet chau ka la nih. Ka hung tla a ka fe kai nawk khan a. Chu chu, chu zawa chun AG an hung hnawt dawk khan kohranin. Tuin cheng hre thei vawng ta Pathien zarin. AG hai khawm tuin EFCI, ICI, EFCI la suok naw lai chun. La suok naw le naupang deu AG nek maw. Palan tawk ka hma zi ti, ti sin ka dik thaw ding khawm khan. Him pawl ka eng ding khawm ka kala ti naw na, ka pa hai lo thang a. A thang naw ni nga, ei chu, ka pei naw. Khang a inper inper ti ding ka pei naw ni ka. Ana chu, tin tin ma khawvel hung fe pei a. Chu taka, ka cham lo in pawl a ngal khan in kan ngai e. Thlarau baptisma na mi sum soi sak kha. Ka lel khawp el a, bu kha, ka nghei sawt a maw. Sang pei lo khan ka um el. Tunga chun revival hai Pathien zarin an hung pei a. Ana chu hung har deu a. Ka khat ta khan crusade ang khan naupang hai, tleirawl hai khan, ṭhalai hai khan sawng ei tin ta kan ṭhu. Chu taka chun ka chang nasa ve leng ke hung. Nasa taka chang ding kha ka na chu. Ka la khawng khawp el a. Naupang nan chang le hun tawk ti ang khan, a ṭhuoitu tak ti ang deu khan ka um a. La ke tai hril ang khan. Ka hlim thei vat lo ang deu khan. Anni khan, ka hril hre pa hril, anni an hlim phing khan kei kha, hlim thei vat lo, a ta tawpa khan Lalpan mi thaw ta. Khan chu chirhak a porte na da misuol ka nizie hrietna ding khan kan buol vel an ta kei khawm. Tak kan buol ang khan. Thlarau Thienghlim, khup chena ka pal lain kawng chena pal ding an mi ti ang khan. An buolin kan buol a. Fak le dawn khawm zong pei ta lo. Ka zakuo hai khawm a tik vawng. Chuong ang khawp chun Pathienin a mi pawl a. Ka taka khan, hun iem a chena ka hung har deu khan, hla kha a mi pek tum khan, "Hmm, hmm, hmm," ti ngawt khan kar khat ka um a, an ning an tel e. Lalpa, na en le, "Hmm, hmm," ti ringawt chu. A thu a suok khawm ni lo, a ṭawng hret lo a suok khawm ni lo, "Hmm, hmm," ti a ngawt chu en le, a thluk chu Aw Kalvari tlang thluk ang ka hmu. Chu taka chun a kar khat a hung lem khan, "Lekha puon la la, ziek rawh," ti ang khan ka hriet a. Ka lung rak khan ka lak a, ka ziek la khan, "Pathien zarin hi hla hi chu thlarau ngei ngeia ka phuok a nih," ti chu ka puong ngam a. A dang hai hi chu, a dang hi iem zat ka phuok a chu, ka hlip ta le a ka phuok dam a na. Hi hla hi ruok hi chu Pathien mi pek liau liau a ni le. Ka ta ding chau khawm ni lo, a lo dit ve tu hai le, lo hmu ve tu hai ta ding chun, i re ngai khawp an ka ngai tawp a. Ka ta bikah ka ngai nawh. Pathien mi pek dan a danglam lei. Keima mak ka ti a. Hi lai vel tak hi. Ngampa Bunga inthawka Kalvari tlang chu hmu chu thil harsa tak chu a nih. Mihriem mit chun a hmu phak naw reng reng a. Ana chu fe deuin ka hmu ni hi chu. Kalvari tlang chu ka hmu ṭhin a, ka Sandamtu tuorna tlang. Mi ti sim tlang, tlang tla vai um a ka tuor ai a tuor ti. Fe deuin ka taksa mit chu ni naw ni a, chu thla mit chu ni ka ring a, ka hmu ni. Na, a mitthli le hnap, nasa takin a mi sawp a. Chu taka chun ka lawm ta luo a, ka lawm ngei Lalpa. Hieng lawm lawma hmangaina ka hril thiem, i va ṭha de aw. Pa nghawk naw ni kan ti, hung sun dawm ta. Chang hninaa, i hmangaina. Khawvel ropuina hril loin, i hmangaina thu chau hril ta'ng. Lalpa mi ṭhangpui rawh ka ti. Tu chen khawvel politics le a dang hin a mi chawk buoi thei ta naw reng reng. Khawvel ropuina le mawina le hausakna hai khawm ka ngainep vawng ta le hin. Pasietna naw hi thaw ding ka nei ta naw ni le ne tu. Chu ka am lam pum. Chun, a mi khawp leiin, i hmangaina thu chau hril ta'ng ka ti leiin, a min phuoktir leiin, khawvel ngaituo ngaina um ta naw. Politics tieng panga fe ngaina um ta naw. Thil dang danga thaw ngaina um ta naw lei hin. Ka ni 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 pui ka ta ka chang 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 pui ta'ng ka ti a ngai. A hek ta thu ma thu ei chu kan ve chun tak. Hi Pu Lalzarlien hi, hlimna, lawmna a hang chang ding Pathien le an hang intuok laia hmutu ka ni leiin a chanchin hi ka hang hril nuom met a, chuleiin chun ka hung hril ni raw se. Hi Aw Kalvari tlang ka hei thlir a ti hla a phuok lai hin ka va hmu a, ka mit ngeiin ka va hmu a. Chuleiin chun zakuo var, kekawr var a hak a, kei hi ieng am ka na, ka kut khawm chang thei lo a ti a. A hei thaw tak tak lai chun chirhak lai hin, vawk hai inbuolna chirhakah hin a hung inbuol a. Kei hi ieng am ka na, Pathien chawimawi loin ka kut ka ke khawm chang thei loin ka um a. Chuleiin chun vawisun ni hin kan sie hnuoi a ni Pathien hmingin a ti a. A hei thaw tak tak chu zakuo hai kekawr hai khawm an ek fawng a. Hi hi hmutu hi ka ni leiin ka la hei hril a nih. A hla phuok dan hi a rapthlak a nih. A kutin hnuoiah a ziek a. Hi hla hi kan tiem a. Chu chu a kuta hnuoia a ziek chu, a hnunga khan lekha puonin kan la inziektir a nih. Ka mit ngeia ka hmu ni leiin ka la hung hril a nih. Pu Hrangsangkhumhai ina hin vangneithlak takin Pu Lalzarlien hi ei hang inhmu thei a, ei hang inpawlpui thei a. Pu Lalzarlien le laichin nei chu um ngei dingin ka ring a, Pu Sangkhumin mi hang hril pek sien la ṭha ka ti. Lawmum Nunu Papa Channel hun a mi hang pek a. Pu Lalzarlien Aw Kalvari tlang a phuok ti khawm hi ka lo hriet naw a. Lothazawla hun kan zu neina chun ama khawm Lothazawla khun in hmun hai a lo nei a. Ni khat chu kohranhai khan an vawr lar a, chu hla phuoktu chu ni an ti a. Hi Lothazawla a hung um a. A hma chun Ngampa Bunga inthawkin a hung a. Chun Chikhur, Cachar Chikhura khawm khun inziek lutna a nei a, chun Lothazawla khawm a hung ni a. Lothazawla khun a nau nuhmei laia pakhat, Pi Thiengi an ti a. Chu khawm chu Pathiena hlim deu a ni a. Hi tuta hla ei hril tak pa ti lo khawm hi hla a phuok rawn a. Hla 20 vel a phuok a, chu lai chun a nauhai chun a hla phuok dang khawm chu an sak a, keim ka zuk hriet ta naw a hi. Ama hi Pathienin a ṭhuoi em em a, ei hla dit, Hmarhai chun ei hlapui a ni a. Kei khawm lawmum kan ti a, Lothazawla kan ina khawm bu fak kan ko a, khang khan. Tuhin kum 81 a ni a chu, tarmit khawm la bun lo, tarmit bun loin Bible hai hi a tiem a. Lothazawla kan ina a hung lai khawm chun la ṭhung rawh, thaw ding i nei naw kan ti a chu, Bible lekhabu ka tiem nuom a ni a ta, chuongchun Bible tiem ding khan an hawm thaw em em a, chuleiin chun Muolhoi lai, Hmarkhawpui lai, hi hla ngainatuhai tam tak lai hin, a hla phuok dan hai hril sien tiin kan hung ṭhuoi tawp a hi, kar khat vel umin, chuongchun, a mi zui nawk ding a nih ti chu, ama hi kan pa taksa khawm chun Khawbung a ni a, a hnam hai khawm hi a ziek ngai chuong naw a, ana chu Khawbunga chun, Ringsite khawm a ni a, taksa taka khawm kan inhnai a, ana chu ka ngainatna le kan inhnaina ka ngai chu Pathien hla phuoktu a ni lei hin, hi lei hin ka hung zawng dawk a, ka hung ṭhuoi a nih. Ka lawm e. Testimony ropui tak ei le hang ngaithlak a. A testimony khawm a ropui a. Chuleiin chun a hla khawmin vawisun ni chen ṭhangthar lai khawmin a hla hring zing a nih ti kha ei hriet ta sa khawmin ei la zuk suklang naw ni sien la. Khang hun lai khan rawngbawltu khawm kha an la hlawm em em a, ei la indai naw a ni maw. Chanchin ei lo hriet dan chun pro pastor sin dam, pastor sin hai khawm kha i form kemna ti khawm kha chieng rak lo khan ei lo hriet dan a ni chu. I rawngbawlna le inzawma pastor sin i lo thaw dan hai khawm kha i hriet ang ang a paltu ni lei khan mi hei hril pek la. Pastor sin ka thaw chu. Ka sikul kha ka lo suo ta lei khan a hun tam. Thaw chen ding an ti. Pastor-a an promotion kha ka la. Oh, zirtirtu sin i thaw lai zing khan. Pastor-a khan an hung promotion che maw. Mi zuk hril pei la. Pension ka hung hun tep khan. Pension kha ka nuom naw a kei. Pension a hlaw lak kha, thaw ta naw hnunga hlaw lak kha ka nuom naw lei. Pension lo mi pe naw ro kei chu. Pathien mi ngaituo nga ti ka ta ka ni a. Bo tu ha le, tu nga ti si ta nan ti a. Pension lo la lo wa ka ni. Lawm a um. An naw le, Ngampabunga zuk lut zuk ei ti e, a tawpna ding taka. Ngampabunga khun Hmar khuo hlui a ni leiin, i hriet a hlaw a maw. Ieng am a zuk inthangna deu, Ngampabung khun iem a ni, hming a zuk inthangna em em ngai dan. Ngampabung hming inthangna khi, high school neina hlak khi la sawt bek bek naw a maw. An inthangna taka ka hriet chu. Thlarau rama khin. Mi hmasan lo tam a ni chu. Oh, Pathien tieng panga lo inhnik maw. Upa Duma ti hai dang ma dam lai thlalera kan ni sung ti lo phuoktu khan na. Nau ta biel thawng nen tu ta ADS pension pa dai. Em za ta lo phuok ve a maw. Lo ba ka kei ni hai kan phuok ve. Te ya. Kha hla chhuak khat an thang bawk a chun, pu te ngan thangna pat khi chu, Nalrawng kut hnung khi tam hle la ni. Tam pa ngun. Khi. Mun tin ram tin a mi hai nung en a hla hai hang lak lak lei. An suk thang ve bawk. Hmar historical evidence umna hmun. A poimawna hmun tak pakhat ve a ni maw. An chun, Vangai tlang khin. Vangai tlang sunga khin. Khu a tlang nung a center tak a na ma. Na mi hrim tam na tak kha man na maw. Ngan thang a ni chun Nalrawng kut hnung khi an inthang pui pha, chun in ka hriet ta. A ṭha ta lo, lawm a um. A tawpna ding taka kum 80 chung an ni ta lei khan. Hun sawt taluo hai hang hmang khawm kha. A remchang nawna a um a. Chuleiin ngaidan thurawn amani a nei a ni chun, chu chu zuk ngaithla ngei ta, chu chu ei hun suktawpna ding ni sien la. Pathien sienna zar. Pathienin hla mi pek lo inthang em em a. Chun revival tam taka lo thaw a. Pu Rochung le Centenary khan, Trinity Hall-a kan inhmu a. Ama kuoma khawm lawmthu ka hril a, Sapram tienga, Sapṭawnga lo inlet thu. Ama khan, Lalzarlien, i rawngbawlna hi la lien pei ding a, ram la fang ding a na, a fang mek ta, Sapram tieng khawm kan inlet pek che a na ta. Lawmthu ka zu hril nghe nghe a, ti khawm a, kem chi te an lo ti. Pu Rochung khawm a, Sapṭawnga mi inlet pek a. Chun, sawa, Mizorama, Lalengzawa, Pastor Lalengzawa, Mizo ṭawnga mi inlet pek a. Chun, Thadou hai an mi inlet pek bawk a, Paite hai an inlet a. Chun, literature kuta ka pek tak lei hin, zong lo lawm chun thu ka nei ta naw a. Ama literature-in an lak a. Panga lai hi ka pek lut a, dang ka pek lut nuom naw la um a. Hi ve, zong chun ka fe ni. Pathian la in. A san chu, nunghak hla sak thei hma ni ni hlak lei khan maw. Tuta Ramthar nga, Mawi, Ramthar Mawi khi taka. An khawm hin ka ka thei ta ni. Khi taka mi nu khawm hin a sak a. Phone-a khan lo hmu ngei ta. Ka kham kha. Ka pek dawk a sak a nih a. Lawm um em em a ni, Pathien ni sienna zarin chun. Tu khawm sen vawisuna. Kan chanchin lo ngaithlatuhai popo in ṭawngṭaina an mi san ka nuom a. Kei khawm a, ei ram mipui ta ding lo, ka ṭawngṭai ka ma chuong naw a. Leiin ei rengin ka ta ding khawm an mi ṭawngṭai pek ding. Pathien hming ka ngen cheu naw naw se, ka lawm e.